ཨོ་ཧོ་ཧོ། ཅི་ལ་ཟེར་སང་འདི་ལ་ལ། ཅི་ལ་ལ། བར་མི་ལ། ཕན་ཅི་ལ། བར་མི་ལ། བར་མི་ལ། ཨ་ཆ་ཅི་ནོག་ཨ་ཁ་ནེ་མི་རེ་མ་ནོག་པ། མ་ནོག་པ། གཡག་གཡག་ནོག་གཡག་ཅི་ལ། ཡ་ཡ་ཁེ་ཡ་སོང་ང་སོང་། ལེ་དྲི་པོ་ཏེ་སྨན་ཆ་ཨིན་ནོག་པ། སྨན་ཆ་ཏེ་ཅིག་ཨིན་ནོག་པ། ཅིག་ཅིག་ཆ་ཁོ་རང་ང་ཅིག་ཅིག་སྨན་ཆ། མེན་སྨན་ཆ་མེན། ཨིན་ན་ཟུག་ཆ་ནོག་ཨ་ཅར་པ་ཨ་ཅར་པ་ཡིན་ན། ཡ། ཨ་དུ་བ་ན་ཕིན་ད། མེན་ད་མེན་ཕིན། ཡིན་ན་ཨ་ཅར་པ་ཨ་ཅར་པ། ཨ་ཅར་དུ་ཏོང་། ཡ། ཚུར་མང་མེད་དེ་ལ། ཚུར་མང་ལུས་སོགས་ད་ཡང་། ཨ་ཙི་ཙི། ཡ། ཏེ་ཁོ་ར་ཏོ་ཏེ་ཡི་ཏོང་། ཏེ་ཡི་ཏོང་ཏེ་ཡི། ཡ། ཏེ་ ཡི་ ཏོང་ཏོང་། ཏེ་ཡི་ནང་ཡང་ཆར་ཏོང་། ཡ་ཡ། ཡ། ཡ། ཆོ་ཏོ་མ་ཟོ་ལ། ཆོ་ཟ་ལུ་ཡང་ཡང་ཆོ། ཡ། ཡ་ཆོ་ཏོ་མ་ཟོ། ཆོ་ཏོ་མ་ཟོ། ཨོ་ཧོ། ཙམ་སོང་ཆེན་པོ། དགུ་སོང་། དགུ་སོང་། ཨུ་ནན་ད། ང་འདྲ་ཙམ་སོང་ས། ཨ་ཁན་ཀྲུའི་ག་མིན་སེ་མ་ན་བ། དོན་ཡག་ཀུ་ག་འདྲ་སོང་། ང་ད་འགྲུལ་བ་སོང་བ་ཅི་ ཞིག་ག་འདྲ་སོང་། ཡ་མཚན་མ་ལ་ལྷ་མེད་ལེབ་ག་དེ་རིང་དེ་བ། ཧ། མ་མོ་སང་ཅི་ཞིག་སུ་འདག་སེ་དེ་ནོ་སང་། དཀོན་མཆོག་གི་གསུང་སེ་ནོ། དབུགས་མ་ཤོར་ས། ཚ་ན་ལམ་སོང་ཉིད་ཡོང་ས་ཉིད། མང་ཅན་ཡོང་ས་མང་ཅན་ཡོང་ས། མ་སྟུ་རེ་གི་ལ་སོང་། ཁ་ས། ཉིད་ཡོང་ན་རྒྱལ་བ་ཉིད་ཡོང་ན་མ། ལམ་སོང་བ་ན་ད། ཙ་པི་རིན་འགྲུལ་དགོས་ཉི་རང་། ཨ་རེ། ཙ་པི་རིན་འགྲུལ་དགོས་ཉི་རང་། ཙ་པི་ཁོ་ཙམ་མི་སྟོབས་པ། ཟུག་སུ་ཕི་ཕན་པོ་ནོག་པོ་དོ་ཅག་པོ། ཀོ་པི་དང་ཀོ་པི། ཀོ་པི་ན། ཨོ་རོ་དང་། ཡོད་དོ་ཀོ་པི་ང་ཚོ་ཁུར་མ་ཁྱོངས་སོང་ཡར་ལ་སོང་སེ། ཀོ་པི་ཁུར་བོ་ཆེ་མ་འགྲོ། ཏེ་ལོ་བར་མི་ལ། བར་མི་ལ། བར་མི་ལ། ཁོ་པ་ཏ་སོང་སོང་སོང་པ། ཡིན་ནོ། ཡ། འཇང་སོང་པ། དོན་དོན་ཙང་། ཨ་ལེ། ཅ་རགས་པ་དོན་ཙང་། ཟིམ་བུ་ར་པེ་ཏི་པོ་མ་ནི། ཀ་མོ་ཡ་པོ་དོ། དུག་པེ་དུག་པེ་ཅུང་དུག་ཅང་གི། དེ་ནོ་ཙམ་རེ་རེ། རེ་རེ། ཏབ་ནི་ཅུང་དུག་པ། དུག་ཨེ་ཏི་ལེ་ནོ་རུ། ཨ། ཨེ་ལི། ཨ་ཏེ་ལི་ཏེ་ལི་ནོ་ཨ་ཏེ་ལི་ཅུ། བི་ཏ་མིན་ C། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ། ང་ཅག་དག་ས་འགྲུལ་བ་ཡིན་ན། ཏེ་ནེ་ཡོངས་པ་སང་ན་ཏེ་གི་ཅིག་ཐུགས་མི་ཡ་ལེ་སོལ་ཇེག་ན། ཏེ་བས་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡི་ག་རི་ནོག་དག་ས། ཁོང་ཏིང་མོ་སྒང་སྐྱོད་དེ་དུག་བར་མི་ལ་ནོག་ཡ་ལེ། བར་མི་ལ་ཀེ། ཏེ་གི་ཅ་མང་ཆེ་རིག་དོན་ཅན་ཡ་ལེ། མི་ཆ་ཁན་ཡོང་ཁན་སྐྱོད་ཁན་ཡོང་ཁན་ཆ་ཁན་ཚང་མ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨ་ན་ཐུར་ལ། ཨ་ན་བྲག་ཙོང་ཙོང་ཅིག་ཐོང་དུག་རེ་ཤི་ཀོ། ཨོ་ཏེ་ན་ཨ་ཟུག་གི་ནོག་ཡ་ཅི་ལོ། ཏེ་ན་འོ་མང་ལ་ཆ་སེ་ལམ་མི་ནོག་ཏེ་ལམ་བོ་ཨང་ཀྲེན་འགྲུབ་པིན་ནི་ནོག་དང་དེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ན་འོ་བར་མི་ལེ་མཆོད་རྟེན་བོ་ནོག་ཡ་ལེ། སྔ་པ་མཆོད་རྟེན་ག་ན། ཏེ་མཆོད་རྟེན་པི་ཡ་སྐོར་ར་མ་ནེ། ཏེ་ལམ་བོ་ཁྱེར་མ་སྐྱོད་ཅི་བ་ན་འགྲོ་འགྲིག་པོ་སོང་པ་ཙ་ན་ཁ་མང་པོ་རུ་འདུག་པ་ཡ། ཏེ་བི་ནི་རེ་བ་པིན་འདོད་ཡ་མ་ལེབ་པ་གཞུང་རེ་ཁྱི་ཙ་ཡག་གི་ཡོད་ཚད་ག་ཚང་ཅི། ལམ་ལས་བཅད་པའི་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ད་ང་ཅག་ལིང་ཤེད་ལ་ནམ་མཁར་འཁོར་ཞིག་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་ནོར་འཁྲུལ་ནང་ཉེ་ཞིག་དགོངས་པ་སལ་ལ་ད། ཡ་ཨ་ཅང་སོ་ར་མི་ཆེན་ཇུ་ལེ། སྐྱབས་ཅི་རོ། སོལ་ཇ་དོན་ཚ། ཨ་ལེ། ཇ་དོན་ཚ་ཇ། ཡ་མ་ཤ་ཞིམ་པོ་སོང་། ད་གི་བཟོ། ཨན་ཅར་སྤགས་མངར་མོ་ཁན་ཏེ་ཚང་མ། ཡ་ལེ། ཞེ་པོ། ཡ་ད་ལོག་ལམ་པའི་ལྷ་མོ་རི་སོང་མ་སོང་ཨ། ཡ་ད་མ་ལྷ་མོ་སོང་ཡོང་ཙ་ན་ད་ཡ་ལེབ་པ་ཡ། ཡ་ད་ཏེ་རེ་ད་ 20-25 མི་ནིཊ་ཅིག་ལུས་ཟེར་རོ། ཏེ་ནི་ད་ཡ་ཏེ་ནི་ཡ་རི་ནམ་ས་ཡ་རི་ཏུས་ཤིག་སྟོན་ཏུས་ཤིག་ང་། ཏིང་མོ་སྒང་ཅ་ལེ་ཉེ་ཞིག་ཁང་པ། ཏིང་མོ་སྒང་ཁར་ཅ་ལེ་ཅ་ཏིང་མོ་སྒང་ཅི་ཅ་ལེ་ཅ་ཀྱོག་ལོ། ཚ་རི་ནོག་ཅམ་པ་ཡིན་ནོག། ཏེ་ཀ་ན་སེ་སྐར་མ་ལུང་པའི་ནང་ཅིག་ཡོད་ག་རི་ལེབ་བ་ནོག། ཏེ་ཀ་ན་ཏེ་ཡ་ཡིན་ནོག་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 5-6། ཏེ་ཀ་ན་ཇམ་པའི་ཡང་སོ་མ་བཞུགས་སེ་ནོག། ཏེ་ཕུ་ལ་ཆ་ན་ཁ་ཙ་དགོན་པ་ཆགས་སྣང་རྡོ་རྗེ་བོད་ན་ཕུ་རེ་ཡོད་ཀག་ཏེ་ཡ་བྲག་པི་ཀ་འདུག་བཞུགས་པའི་ཡིན་ཟེར་རེ་ཁ་ཙ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཁ་ཟེར་རེ། ཀ་ས། ཁ་ཙ་དགོན་པ་མ་ན་ཡང་ང་ཙ་ནེ་འབྲུག་པའི་དགོན་པ་ནོག། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། དགོན་པ་བཞི་ལྔ་མཇལ་ས་དེ་མོ་ནོག་ཡུལ་བོར་དེ་མོ་ནོག། དེ་ནས་ལུང་པའི་ནང་བིང་ཆེ་ན་སྐྱེ་འདྲེན་ཟེར་སེ་ཡུལ་ལ་སླེབས་ལེ་ཀ་ན་བབ་ཡོང་ན་ཁལ་སེ་ཡ་སླེབས་པ་ནོག། ཡོད་ད་ན་འདི་རི་ཀ་ན་ཡང་ལམ་ཡོད་ག་རི་ཁོ་རང་ང་རུ་ཁལ་སེ་ཡང་སླེབས་པ་ནོག། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། གཞུང་ལ་ན་བཞུགས་སེ་ཡང་ཁལ་སེ་ཡ་ནོག་ཏིང་མོ་སྒང་ན་དེང་མོ་ཤར་ཕྱོགས་ལ་ང་ན་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ཡང་ཐང་ལི་ཀིར་ཡང་ལེ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ལམ་མང་པོ་ནོག་དེ་ན་དེ་བར་ན་ཟེར་ན་རི་རྫོང་ང་། དེ་དེང་མོ་བབ་ཟེར་ན་ཉ་རང་ལེ་མང་རྒྱུ་ཨལ་ཅི། ཀ་ན་གར་མཇལ་ས་ལ་ག་རི་ལྷ་མོ་ཆ་རུག་པ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ད་ཉེ་རང་དགུང་ལོ་མཐོན་པོ་ཨི་ཟབ་ཅིག་ནང་སྒྲིབ་ཡིན་ལ་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་མ་འོ་བརྒྱལ་ན་ཡིན་པོ་སླེབས་པ་ལེ། འོ་བརྒྱལ་ལོག་ལམ་ལ་ཅང་ཨ་ཟུག་ཆ་མེད་ནོག་པ་ལེ། ལོག་ལམ་པོ་ད་ལྷ་མོ་ཞུ་བ་སྐྱོ་ཙ་ནེ་ནག་ཙན། འགྲུལ་ནང་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཕན་པོ་ཡིན་ནོག། འགྲུལ་གོ་ཤ་ནོག་གཟུགས་པོ་ཤི་གོ་ས་མ་ནོག། ཀ་ས། ཡ་སབ་ད་ནི་ང་ཅི་ཡང་དྲི་བ་ཅིག་ལུས་སག་པ། རྒྱལ་པོ་ཨ་ཤོ་ཀ་ཟེར་ཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་ཤོ་ཀ་རྒྱལ་པོ་རྒྱ་གར་གང་མའི་ནང་ནི་ཚང་མ་སང་དེ་རིང་སང་སྔན་ལ་ཉན་རང་ལེ་རྒྱལ་པོ་ཆེན་མོ་ཁོ་རང་བོ་ཁོ་སང་ཆེན་མིག་མ་འོང་སོག་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་ས་ན་དག་ས་བར་མ་ཡིན་ནོག་པ། ཀ་ས་ལེ། མ་ཡན་མར། བར་མ་དེ་ས་ན་རྒྱ་གར་རི་ཡོག་ག་འདུག། ཀ་ས་ལེ། བར་མ་ན་བཏང་སེ་ང་ཏང་འདི་ན་རྒྱ་གར་རི་སོང་སེ་ཨབ་གྷ་ནི་སི་ཐན་ཚག་པ་རྒྱལ་པོ་ཨ་ཤོ་ཀའི་དབང་འདུག། ཀ་ས་ལེ། དབང་ཡོག། མི་མ་ན་མང་པོ་སྟོང་ཕྲག་ཁྲི་ཕྲག་མང་པོ་སད་ཙོག་ཁོ་ཧུ་ཀུ་མད། ཀ་ས། དེའི་སྟེང་ན་ཨུ་ཌི་ས་ཡིན་ནོག་ད་ས་འོ་དེ་འདྲེ་ཡ། ཀ་ལིང་གའི་ལ་ཌའི་ཟེར་རེ་མ་ན་མ་ན་ཡང་ཁྲག་གི་གྲོག་པོ་འགྲོགས་པིན་རུས་པའི་རྫ་ཕས་པིན་ཟེར་འདུག། ཀ་ས། ག་ན་མཐོང་ན་ས་ཆ་མེད་ན་མེད་ཀྱག་པ་དབང་ཆེན་ཚོང་པ་སང་ན། ཀ་ས་ཀ་ས། ཨེ་ནི་ཞག་ཞིག་རེ་ག་ན་ཁུ་དུ་ར་ཏིང་ཏི་བླ་མེ་གི་འོ་དེ་ཀ་ལིང་ག་ན་ཆེ་ནི་ཁོ་མཐོང་སོག། ཀ་ས། མི་ཀུན་ལ་ཟེར་སོག་པ་ཡི་སུ་ནོག་ཨ་མི་དེ་གི་ཟུམ་ཤོང་ཟེར་པ། ཁོ་བླ་མ་ཡིན་ནོག་ཁྱོངས་ཏོང་དག་ས་སོད་ཟེར་སོག་ཁོང་། འོ་ལེ། ཁོ་ཟེར་སོག་ཕྱག་ཕུལ་ལེ་ཉེ་རང་ང་ཞུ་ཞུ་དེ་རིང་བོ་རང་མ་སད། དེ་རིང་བོ་ང་འདུག་ཅུག་ཐོ་རེ་སད་ན་འགྲིག་ཟེར་སོག་སོང་། ཀ་ས། མཚན་ཚེ་རི་ཁོ་སྨོན་ལམ་བཏབ་སོག་ཁོ་སངས་རྒྱས་སི་ཨ་ཟུག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཞུག་ཉན་རང་ལེ། ཀ་ས། སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་སྔ་ཏོག་ཁོ་བིང་སེ་ཁྱོངས་སེ་པེ་ཤི་བཏང་པ་ཅིན་ཁྱེད་རང་འདི་གང་ཟེར་རེ་དྲིས་པ། ཨེ་ནི་ང་གོ་ཏུམ་བོ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་སློབ་མ་ཡིན་ང་ཆོས་སངས་རྒྱས་ཟེར་དེ་སྐོར་མ་ན་ཁོ་ཞིབ་གསལ་རྒྱལ་པོ་བཤད་ཙོག་ལེ། ཀ་ས། ཨེ་ནི་ཁོ་དེ་ནེ་ཀ་རུ་ཁོའི་སྙིང་པོ་སྒྲོལ་ལེ་བར་དོ་སྙིང་པོ། ཨ་ཅག། པད་སྒྲོལ་ལེ་ན་ཅང་སྙིང་རྗེ་ག་བབ་འདུག་ག་ཁོ། ཀ་ས། ཨེ་ནི་བླ་མ་ལ་ཁོ་ཕྱག་ཕུལ་ཏེ། དེ་ནེ་བླ་མ་ཕུལ་ཏེ། དེ་ཀ་ནེ་དེ་ང་ཁོ་ནང་པ་ལོག་འདུག་ཡ་མ་ན་པད། ཀ་ས་ཀ་ས། ད་ཁོའི་ཊེམ་ཅིག་སླེབས་སེན་ཀྱག་པ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་ཀ་ནེ་ནང་པ་ལོག་སེ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་སྐུ་མྱ་ངན་འདས་སེ་ལོ་ 200 སྟེང་ན་ནོག་ལེ་ཡ། ཀ་ས། དེ་ནེ་དེ་ཀ་ནེ་ཡོང་སེ་ན་གོ་མ་རང་ཁོ་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་ཡོང་སེ་མཆོད་རྟེན་ཙག་བཤིག་སེ་ཙོགས་སངས་རྒྱས་སི་གནས་ཚང་མ་མཇལ་ལེ་ཕྱག་ཕུལ་ལེ། དེ་ཀ་ནེ་ཁོ་རྒྱ་གར་ལེ་ན་ཙམ་ཚེ་འདུག་ནེ་པཱལ་ལེ་ན་ཙམ་ཚེ་འདུག་ནང་པའི་གནས་དེ་ཚང་མ་བརྟག་དཔྱད་ཙོ་སེ། དེ་སང་མེ་ཀ་སེ་མེ་ནི་རྡོ་ལྷང་སེ་ནོག་དེ་ཀ་ཙོགས་སེ་དི་སེ་ནོག་ཡ། ཀ་ས་ལེ། ནང་པའི་ཅི་ནོག་ག་ནོག་ཟེར་ཁན་བོ། ཀ་ས། ཨེ་ནི་ཁོའི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ལ་ནང་པའི་དེ་གནས་ཚང་མ་དག་ས་ང་ཏང་མཇལ་བ་ལ་ཐོབ་སེ་ནོག་ཡ། ཀ་ས། དེ་ས་ན་དེ་ཚང་མ་བཤིག་སེ་ཕངས་སེ་མ་ན་མེད་ཀྱག་པ་དེ་ན་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཨ་ཤོ་ཀའི་བཀའ་དྲིན་ལ་དེ་ན་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཟེར་རེ་ཁོ་མིང་བཏགས་སེ་ནོག། ཀ་ས། དེ་ནེ་ཁོ་མཆོད་རྟེན་ཞིག་པོ་ཚང་མའི་ནང་ན་རིང་བསྲེལ་བཙལ་ལེ་རུག་སེ་ཁྱོངས་སེ། ཁོ་ཚོ་མཆོད་རྟེན་ 84000 རྒྱ་གར་ཕྱི་རྒྱལ་ཚང་མ་བཞེངས་སོག་ལེ་ཀུལ་བོ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། པུ་ར་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་ཁོ་དར་བཅུག་སོག་ལེ་ང་ཅན། ཀ་ས་ཀ་ས། རྡོ་རྗེ་གདན་ནི་བྱང་ཆུབ་ལྗོན་ཤིང་བོ་ཆགས་སེ་ཅོ་ཙོག་མ་ན་རྩོག་པོ་ཅོ་སྐག་རྡོ་ལ་སྐྱོ་ར་ཁོ་ཚོ་སེ་མེ་ནི་ཏྲ་བིག་ལྷ་སོག་རྡོའི་གོ་མ། ཀ་ས་ལེ། དེ་ནེ་མཆོད་རྟེན་ནི་ཡོག་གི་འདུ་ཁང་བོ་གོ་མ་ཁོ་བཞེངས་འདུག་ལེ་ཡ། ཀ་ས། དེ་སྟེང་ན་མཆོད་རྟེན་བང་བཞེངས་པིན་ཟེར་ཁན་འདུག། ད་དེ་ན་རྒྱལ་རབས་སི་ན་བཞེངས་ཁན་མ་ན་མང་པེག་འདུག་ལེ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་བི་སང་བཞེངས་རྒྱལ་པོ་གུཔྟའང་བཞེངས་ཟེར་ཁན་ད་ཏན་ཏན་ཏིག་ཏིག་པོ་ང་ཏང་ཟེར་རེ་ཤེས་ཤེས་ཁོ་མི་འདུག། ཅིན་ནང་ཁོ་བསྟན་པ་ལ་ང་ཅ་ནི་ཁོས་ཏེ་དར་པོ་ཅོ་སོག་ལེ། ཨ་ཤོ་ཀ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནེ་ང་ཡང་དྲི་བ་གཉིས་པེག་དྲི་གོས་ཤག་ཡ་ལེ། ཨོ་ལེ། ང་ཨི་ནང་པའི་ཇན་ཌའི་སྐོར་ལ་ཡ་ཨི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་མོལ་ན་ང་གསལ་པོ་ཀྱང་མི་མང་ལ་ཕན་ཐོགས་སེ་ན་ཟེར་བ། ང་རང་ཙ་པིག་ཞིག་མ་ན་ཧ་མ་གོ་ཡོད་ཁན་ཅིག་ལ་དྲང་པོ་ཁོ་རང་ཞུས་ཏང་ཡ་ལེ། ནང་པའི་བསྟན་པ་དུ་ཡིན་ནོག་ལེ། ཨོ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་སངས་རྒྱས་སེ་སྟིང་ན་ཁོ་ཞག་པོ་བདུན་བདུན་ཕྱོགས་བདུན་ལ་ཞག་བདུན་བདུན་ཡང་སྒོམ་རྒྱབ་སེ་བཞུགས་འདུག་བ། ཀ་ས། དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སེ་སྟིང་ན། ཀ་ས་ལེ། ད་དུ་མཆོད་རྟེན་ན་བྱང་ཕྱོགས་ཕྱོགས་པོ་ལ་ཡང་འདི་ག་དག་ས་སྣ་ཞིག་ཅོས་སེ་དེ་ཐོག་མེད་ཀ་ནེ་སྒོམ་པེག། ཀ་ས། ཨོ་དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སྐུ་རེ་རུང་ཨོ་དེ་ཀ་འདུག་པའི་དུས་ལ་དེ་རྣམ་པར་བཞི་པ་ནོག་ག་དོ། ཀ་ས། དེ་ཀ་འདུག་པའི་བཞི་ཡ་ཁོ་ཡང་སྒོམ་རྒྱབ་སྟེ་ཡོད་པའི་ཀ་ཞལ་གཟིགས་ན་ཨི་རང་། ངའི་ཚོགས་ན་ངའི་འོད་ཟེར་བིང་ཀ་ཀ་ཡ། ཀ་ས། ཨི་གཙུག་ཏོར་བི་ནོ་ཁོང་ཚེ་གཙུག་ཏོར་བི་ཀ་ན་མ་ན་ཁོང་ང་ཏང་སྤེ་རང་ས་ལེ་ཙོགས་འོད་ཟེར་རང་ཙོགས་ཁོ་རང་ནི་དུ་ནི་དོམ་གང་པོ་འོད་ཁོ་རང་ཡོད་ཟེར་ནོག་ལའིཊ་མ་ན་མ་ཁོ་རང་མཚན་ཉི་མ་མ་ན་ཁོ་རང་ཁྲ་ཡག། ཨ་ལེ། ཨོ་དེ་ཚ་ན་དེའི་ཚོགས་ན་ངའི་ཉ་རང་ལེ་དེ་སྔོན་པོ་སེར་པོ་དམར་པོ་དཀར་པོ་དེ་ཚང་ཀ་ལྔ། ཞལ་ལུང་ན་བིང་བིན་དེ་དུས་པི་ཀ་མོལ་ལེ་ནོག་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ ས་ཀ་ས། ཞལ་ཁང་དེ་ནེ་ཀ་ས། དུ་ང་ཏང་སྟག་ལ་ནང་པའི་ཇན་ཌ་བོ་ཅོས་ཏེ་ནོག་ལེ་ཡ། ཀ་ཚོ་ནར་ངེ་ ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། འོད་ཟེར་འཕྲོས་ཀ་ནེ་ཀ་ས་ཀ་ས། ཆོས་ནར་ངེ་དུ་མ་ན་བྱིན་རླབས་ཆེན་མོ་ཁོ་ཨིན་ནོག་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། འོ་ཟུག་ཞིག་ཞུ་རུག་ལེ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། མ་ན་བདེ་མོ་མོལ་ལ་མཛད། ཉེ་རང་ང་འོ་དེ་ཇན་ཌའི་སྐོར་ལ་མ་དྲིས་བསམ་སེ་ཀ་ས། ང་རང་ཨ་ཟུག་ཞིག་རྒྱུས་ཤིག་མེད་པིན། ཏེ་དྲང་པོ་དྲང་པོ་འོ་ན། ཊི་ཅར་པོ་མ་ཕ་ར་ཟིན་ནོག། མོལ་ཅེས་པོ་ཉེ་རི་ཕ་ར་ཟིན་ནོག། ཉེ་རང་བཤད་ཅེས་པོ་ཉེ་རི་ཕ་ར་ཟིན་ནོག། མི་མང་ཀུན་ནི་ཏེ་མི་མང་ཚང་མ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་སན་ཅེས་པོ་ཉེ་ཞ་མི་མང་སེ་ཕ་ར་ཟིན། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་གཟིགས་ས་མཛད། ཏེ་ནེ་ང་ཟེ་དྲི་བ་རིག་ཁོང་ཡང་ཊི་ཅར་ལ་གུས་ཞུ་ཅོས་པིན། ད་རུང་མང་པོ་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ཡང་ཊི་ཅར་མང་པོ་ལུས་སེ་འགྲོ། ཡང་ཞག་ཤིག་ང་གཏི་མོ་ང་མ་ཤི་མི་ཚེ་རིང་མོ་རྐྱང་རྩི་མ་རིང་མོ་ཧ་ལེ། འོ་ན་འོ་ན་ཏེ་ནེ་མི་ཚེ་རིང་མོ་ལུས་ན་མ་རིང་མོ་ལ་སེ་ལ་ས་ཚུགས་པ་རིང་མོ་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་ན་འོ་ན་ཐུང་མ་ཐུང་མ་ན་ཤིག་ན་ཧྲོ་མ་ཙོགས་ཤིག་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ཏེ་ འོ་ཏེ་ནོག། ད་ཏེ་ན་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་སེ་དག་ས་ཚག་པ་ལོ་ 2600 ལྷག་ཅིག་ཨིན་ནོག་ཡ། ཀ་ས། ད་ ཏེ་ན་འདི་རྒྱལ་རབས་འབྲི་མཁན་མཁས་པ་མང་པོ་ནོག་པ། ཀ་ས། བོད་དི་རྒྱལ་རབས་ཕྱི་རྒྱལ་ལི་མོང་གོ་ལི་ཡ། སི་རི་ལང་ཀ། ཐའི་ལེན། འབར་མ། རྒྱ་གར་ཧ་ལེ་ཀ་ས། མཁས་པ་མང་པོ་ཀ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཏེ་ས་ན་རི་ཀར་ཌ་ཅོ་ཅེས་དག་སེ་མི་ཤིན་ནང་མེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཡ་ཤུ་གུའང་མེད་ཀྱག། ཀ་ས་ཀ་ས། ཀ་ས། རྡོའི་ཀ་ཙོགས་སེ་རྡོའི་ཀ་བྲིས་སེ་ཟུ་རི་ཀར་ཌ་ཅོ་ཙོགས་ལེ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཏུ་ཡང་སྐན་པོ་ཏེ་ན་དག་སེ་འོ་ཏེ་མཁས་པ་ཚང་མའི་རྒྱལ་རབས་སི་ནང་ང་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་སེ་ལོ་ཙམ་སོང་ཟེར་མཁན་པོ་བཟོ་སྤང་འདུག་ཡ། ཚང་མའི་མན་ཅིག་ཅིག་བཟོ་སྤང་མི་འདུག། ཀ་ས་ཀ་ས། ན་ནིང་རྡོ་རྗེ་གདན་ནི་སངས་རྒྱས་སི་ཀ་ཡང་བོརྡ་ཅིག་ཟུ་ཙོགས་ཤིག་ག་ཡ་བྲིས་སེ་ཡོད་པིན་ཡ། ཀ་ས། ཡང་ལོ་གཉིས་གསུམ་ན་ན་ནིང་ཡང་ཅེན་ཇ་ཅོས་སེ་ཡང་འདྲེ་ཅིག་འདུག་ཡ། ཀ་ས། མ་དོང་ཀ་རེག་པོ་མེན་ནོག་ཡ། ཀ་ས། ད་ཐིག་ས་ཅིག་དེ་ཀ་འགྲུལ་བཏང་ཆ་ཞིག་མེན་ནེ་ཨ་སི་ལི་རི་ཀར་ཌ་མེད་ཀྱག་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཤ་རི་ཕུ་སངས་རྒྱས་ན་མཉམ་པོ་ཁོང་ངི་ཞབས་ཕྱི་ཨིན་ནོག། ཤ་རི་ཕུ་ནང་མོ་ག་ལི་ཕུ་གཉིས་ཀ་ཀ་ས། པུ་ར་ཁོ་ཡོད་མཁན་ཨིན་ནོག་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཤ་རི་ ཕུ་མ་ན་པ་ད་ཤེས་རབ་བི་ལྷ་ཨིན་ཟེར་དུག་ག་ལེ། ཁོ་ཡོན་ཏན་ཅན། ཀ་ས་ཀ་ས། སངས་རྒྱས་སི་བཀའ་ཆོས་གར་ས་ན་ཁོ་མཉམ་པོ་ཆ་ནོག། ཁོའི་དེ་ནང་མ་ན་རི་ཀར་ཌ་ཆ་ནོག་ལེ་ཡ། ཀ་ས། ཅི་ཞིག་མོལ་ཏན་ཏན་མ་ན་ཁོ་རང་། ཀ་ས། མོ་ག་ལི་ཕུ་ལ་རྫུ་འཕྲུལ་ཡོད་ཙོག། རྫུ་འཕྲུལ་སྟན་ཙང་ཆ་སེ་དོ་མཁས་པ་ཡོད་ཀྱག་ག། ཀ་ས་ཀ་ས། ད་ཁོང་ནི་སྐུ་གཤེགས་པ་སང་ན་ཞུ་ཡི་ཀ་ནེ་ཡོད་མེད་པ་སང་ན་ད་དེ་ཕ་ལ་ནི་རྒྱལ་པོའི་དུས་ལ་སངས་རྒྱས་ཡོད་པིན་ཟེར་མཁན་ཅིག་ག་ན་བརྟག་དཔྱད་བཏང་སེ་ཕིང་དུག་རྒྱལ་པོ་ཚང་མས་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་དུས་ལ་སི་རི་ལང་ཀ་ཕ་ལ་ནི་རྒྱལ་པོ། འབར་མ་དེ་རྒྱལ་པོ། ཐའི་ལེན་ལ་དུག། རྒྱ་གར་ལ་དུག། ཡོང་དུག། ནེ་པཱལ་དེ་རྒྱལ་པོ། ཀ་ས། ཨན་དཱ་ཟན་ཅིག་ཕིང་སོང་། ཀ་རེག་ཌེཊ་པོ་ད་རུང་ཚག་པ་ང་ཏང་སུང་པ་ཏ་མེད་ཀྱག་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། མཁས་པ་ཅིག་ཅིག་ཡར་རྒྱུས་མེད་ཀྱག་ག། ཀ་ས་ཀ་ས། དག་ས་རྡོ་རྗེ་གདན་ནི་ཀ་འདི་ཀ་ནེ་འོ་ནང་རྒྱལ་རབས་སི་ཡང་བཏང་མཁན་པོ་ཧ་ལམ་ཧ་ལམ་ཅིག་ཅོས་སེ་ནོག་ལེ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཀ་རེག་པོ་མ་ཐོབ་པ་ནོག་ལེ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཀ་ས་འོ་ཟུག་ཞིག་དུག་ལེ་ཡ། ཡ་ཅང་བསོད་ནམས་མི་ཆེན་ཉེ་རང་ཏི་མོ་ཟ་ཡ་ན་ཡ་ཏེ་ནེ་འབར་མི་ལ་གོའི་ཀ་སྐྱོད་དེ་དེ་ཡ་ཞབས་ཏ་མོ་ཆེན་པ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ཇ་ན་ནམ་སེ་ཟེར་བི་འོ་ཇུ་ཇུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ཏེ་ནེ་སོ་ལ་དོ་ནེ་ང་ཡང་ཙ་པི་ཞིག་ཉན་ཐོང་ཅིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་བུལ། ཡ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་མི་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། ཉན་ཏེ་འགྲོ། སན་ཏེ་འགྲོ་ཡ་ལེ། ང་འབར་མི་ལ་གོའི་ཀ་དེ་ཀའི་ལམ་ཅོ་ས་ནང་མང་པོ་དུག་སྤིན་ཏེ་ཚང་མ་ཉན་ཐོང་ཅིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་བུལ་ལ་སྔན་མ་ནང་ཕུལ་པིན། དག་སང་ཙ་པི་ཞིག་ཕུལ་ལེན། ཏེ་ནེ་དེ་ཀ་ཡང་དག་ས་ཆོས་སི་སྐོར་ལ་ཙ་པི་ཞིག་ཁོང་ཡང་མཉམ་པོ་འབྲེལ་ལེ་ན་ང་དེ་ཀ་ཙ་པི་ཞིག་ཡང་ཉན་ཐོང་པི་ཡ་ན་ཉེ་ཞ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་འི་དར་ལྕོག་པོ་འི་དར་ཆེན་པོ་ཟེར་ན་དར་ལྕོག་ཟེར་ན་ངའི་པོལ་ལངས་སུ་བ་ལེ། ཏེ་ནེ་འི་པོལ་པོ་དར་ལྕོག་པོ་ལངས་ཙ་ན་ང་ཡོག་རེ་ལངས་ཙམ་ད་ཡང་ཡོག་པའི་ལམ་པོ་ཞང་ཅན་ཅོ་ན་ཡང་དེ་ཀའི་ཡ་ཟུག་ཞིག་ཆགས་སམ་ཟེར་ན་ང་དེ་ཀའི་ལངས་སྤིན་ཡ་ལེ། ཏེ་དར་ལྕོག་པོ་ག་ཞག་པོ་ལངས་ཀག་ཞུ་ན་ཀ་ཏོ་འི་དར་ཆེན་པོ་དར་ལྕོག་པོ་ཞག་བཟང་པོ་ཞིག་སྐར་མ་བཟང་པོ་ཞིག་ཡིན་ནའང་མེན་ནའང་ཉེ་ཞ་ཏོ་ལ་ཅོས། ཏེ་ནེ་ལིང་ཤེད་ལ་ཡར་ཆོ་ཆེན་མོའི་དུས་ལ་ལིང་ཤེད་ལ་ཡར་ཆོ་ཆེན་མོ་ག་ལོ་སར་ཁག་དེ་སུ་འོ་དེ་དུས་པོ་ལ་ཏེ་ནེ་འི་དར་ཆེན་པོ་ལངས་སྤིན། ཏེ་ཞག་པོ་ལ་རྒྱལ་བ་རི་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ལ་དྭགས་ལ་དྷ་རམ་ས་ལ་ན་ཆིབས་བསྒྱུར་བཞེངས་པའི་ཞག་ཞག་སྐར་མ་ཞག་བཟང་པོ་སྐར་མ་བཟང་པོའི་ཞག་དེའུ་དེ་ཀའི་ང་དུ་ པོལ་ལངས་ཙ་ན་ཐར་པན་པ་ཏེ་ནེ་ཨམ་ཆི་ཨ་ཅོ་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་ཡང་སྐྱོད་དེ་པིན། དྲི་བིན་སྤེ་ཨམ་ཆི་རྡོ་རྗེ་ཡང་སླེབས་ཚེ་པིན། ཏེ་ནེ་ཕྱོགས་ལས་ནོ་ནོ་ཁོང་ཁ་ཅིག་སླེབས་པ་སང་ང་དེ་ཀའི་སི་མེན་ཅིག་ཁུར་རེ་བ་ཇི་རི་ཁུར་རེ་དེ་ཀའི་པོལ་ལངས་པིན། ཆར་པ་བཏང་ཞག་ལེ། ཆར་པ་མ་ཆར་ཆར་བཏང་བང་ཤ་བཏང་ས་མ་བཏང་ཟེར་ན་བང་ཤ་བཏང་ཟེར་ཙ་ན་ཏེ་ནེ་ཐར་པན་པ་ཨམ་ཆི་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་ཁོང་སྐུ་མདུན་ནི་མོལ་ལ་རག་ཡ་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ད་མ་ན་རྟེན་འབྲེལ་མ་བཟང་པོ་སོང་། ང་དེ་ཡར་ཆོ་ཆེན་མོའང་དེ་ཀའི་སྐྱེ་ཆ་ལ་དུས་བཟང་པོ་ཞག་བཟང་པོ་སྐར་མ་བཟང་པོ་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁྱེ་རི་ལ་གོའི་བར་མི་ལ་གོའི་ཀ་དར་ལྕོག་པར་ཅན་པང་ཁྱེ་རི་རྟེན་འབྲེལ་མ་ན་ཞག་བཟང་པོ་ཞིག་སོང་མོལ་ལ་རག། ཏེ་ཀ་ཏེ་ཉན་ཐོང་པོ་དག་ས་བོ་དེ་ཀའི་མཇུག་བསྡུས་ཡིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་མང་པོའི་མི་ཞུ་ད་ནོར་འཁྲུལ་ལོན་ན་ཉེ་ཞར་དགོངས་པ་ཡ་ལེ། ནོར་བ་འཁྲུལ་པ་ཚིག་འབྲེལ་དེ་མོ་ཡོད་ན་དེ་ངས་ཚིག་འབྲེལ་པོ་མེད་ན་དེ་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད་ཟེར་རེ། ཉེ་ཞ་མི་མང་སི་ཀ་ནེ་དགོངས་པ་ཞུས། དེ་ནེ་ང་མི་ཁས་པ་རིག་ཀྱང་ཙལ་ལིན་ཙལ་ལིན་ཙང་ཐོབ་བིན་ཐོབ་བིན་ཙང་ང་ཉེ་ཞ་ཀུན་ན་ཉན་ཐོང་པོ་ཡང་བི་ཌིའོ་ཞིག་གི་ལག་མོ་ཞིག་བདེ་མོ་རིག་བི་ རི་བདེ་མོ་རིག་ཀྱང་པར་བདེ་མོ་རིག་རྒྱབ་སེ་སྐལ་ཆ་ལ་གུས་ཞུ་ཅོས། ངའི་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ང་བར་མི་ལ་གོ་ན་ཇུ་ལེ། ལ་དྭགས་སི་མི་མང་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཡང་མ་ན་ཕི་ལོག་ན་ནང་ལོག་ན་ག་རུ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པའི་ཕྱོགས་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཅེས་པོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།